1962 ہی گئے سو، تساں اس ویلے کہڑیاں مشکلات نا سامنا کرنا پیا ہے؟ مشکلات تاں بہوں آئیاں ہیاں۔ جسلے بیکری چ میں پہلی واری گیا ہاں، کم کیتا تے اے انگوٹھ ماڑے جڑے نے، جس طرح اتھے دانداں نے باڑیاں دینے ہونے تے کن نہیں سن لگے ہونے، تے اتھے اے جڑیاں چنڈیاں پیاں ہونیاں سن، انیاں چنڈی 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 تے۔ یو کے نی لائف کیسی ہے اور پاکستان نی لائف کیسی ہے؟ یو کے نی لائف چنگی ہے، ماڑی نہیں۔ ہک طریقے نال چنگی ہے کہ اتھے کوئی کسے نال ایسی ویسی گل نہیں کریے۔ کچھ آنے کہ مطلب پاکستان نی لائف چنگی ہے، کچھ آنے کہ یو کے نی لائف چنگی ہے۔ لائف جیڑی ہے نا، اصل اگر سوچیا جائے تے پیسہ وی ہے نا، تے پاکستان نی لائف جو دنیا تے کسے جگہ نہیں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت وچ ایک اور نئی ویڈیو کہن تے حاضر ہویا جی۔ اج اساں موجود ہاں جی نیو سٹی ڈڈیال مقام پر۔ تے اتھے ساڑے بہت ہی پیارے چاچا ہے چودھری کرامت حسین آف موڑا کنیال، سابقہ منگلا ڈیم نے متاثرین ہے۔ پھر انہاں اتھے مکان بنایا جی، انہاں نے گھر جلساں تے انہاں نال گل بات کرساں، او یو کے رہنے سن۔ تاں او انہاں دیہاڑیاں چ پاکستان آئے تاں اساں ہے چلو انہاں نال جلنا، گپ شپ وی کرنا۔ اساں کی دسی رہاں جی حالات و واقعات، مطلب یو کے لائف اور پاکستان لائف۔ تے مطلب یو کے لائف وچ کیا ہونا ہے تے پاکستان لائف وچ کیا ہونا ہے، کیڑی لائف اچھی ہے، تے ہن جلساں انہاں نے گھر تاں پھر پتہ لگسی کہ کیڑی لائف اچھی ہے۔ ظاہر ہے چاچا اساں کی دسسن۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جی نیو سٹی ڈڈیال آزاد کشمیر۔ اے اگر تساں علاقہ چیک کرو تاں اسی تساں نظر آئی رہیاں ہوسن جی کوٹھیاں ہی کوٹھیاں۔ اگر اسی تساں کوٹھیاں آلا علاقہ آخو تاں اے غلط نہ ہوسی۔ اس ویلے اساں جڑے موجود ہاں جی او سیکٹر F1 وچ موجود ہاں، تاں اتھے نے جڑے رہائشی ہے ساڑے انکل او ساڑے نال موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ جی شکر الحمدللہ، تس ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا کرامت حسین ناں ہے۔ تے کہڑی جگہ سوں تساں اجڑی تے اس علاقے چ آئے ہو، نیو سٹی چ؟ موڑا کھٹیال۔ کھٹیال؟ موڑا کھٹیال۔ اے کہڑی جگہ ہے؟ اے موڑا کنیال نال وچ اچھنا۔ صحیح۔ تے کہڑے سن چ تساں اتھے آئے ہو؟ اتھے آئے ہاں اساں 13، 14 وچ، 12 وچ۔ ٹھیک ہے۔ 12 وچ جیلے متاثر ہوئے آں تے اسلے اے جگہ دتی ہے۔ تے اے جیہڑا تساں مکان بنایا، ماشاءاللہ کوٹھی اساں تکی ہے، بہت ہی خوبصورت ہے۔ تے کتنے عرصے چ اے تیار ہوئی ہے؟ اے تقریباً مستری صدر سی ٹھیکیدار، 3، 4 سالاں سے بعد تیار ہوئی ہے۔ مطلب 15، 16 چ تیار ہوئی ہے۔ ہاں۔ اس طرح تساں اتھے ہی رہی رہے ہو؟ جی میں اتھے ہی رہنا۔ تے پرانے مکان جڑے تساں اتھے ہے سن، او؟ او باقی گراں پٹی جاندے۔ ٹھیک ہے۔ تے ماڑا جا مکان اتھے ہی۔ تے جس ویلے تساں اے مکان بنایا تے اس ویلے اس پر تقریباً کتنا کوئی خرچہ آئی گیا سی؟ اس نے پر تقریباً 1.5 کروڑ سی۔ 1.5 کروڑ سے اوپر؟ 1.5 کروڑ سے اوپر اوپر آیا۔ اس ویلے؟ اس ویلے۔ تے اس ویلے اگر ایہے جیہا بندہ مکان بنایا تے کتنا کر جانا ہوسی خرچہ؟ اس ویلے کیا دسیے، اس ویلے 1000، 1100 دی تے سیمنٹ نی بوری ہے۔ صحیح۔ مطلب ڈبل، ٹرپل ہوئی گیا اس طرح؟ ہاں جی۔ ظاہر ہے۔ تے باقی تساں اتھے ہی رہی رہے ہو یا کوئی باہر ہی کتے رہنے دا ملک ہے؟ نہ، میں باہر انگلینڈ جانا اچھنا۔ تے کہڑے سن تساں کی انگلینڈ گئے سو؟ میں 62 وچ گیا ساں، 62 وچ۔ 62 وچ؟ جی۔ تے اس ویلے کس طرح گئے سو تساں؟ میں نیو کیسل اپون ٹائن۔ مطلب منگیتراں ہی گئے سو یا؟ نہ، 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 میں بڑیاں چ گیا ساں۔ نہ منگیتراں چ نہ بچیاں چ۔ ٹھیک، کیا عمر سی اس ویلے تساں نی؟ اس ویلے ماڑی 19، 20 سال عمر سی۔ مطلب جوان سو ہے؟ جی، جی۔ اس ویلے تساں پڑھنے سو یا کوئی مزدوری وغیرہ کرنے ہونے سو؟ مزدوری کرنا سی۔ مزدوری کرنا کم۔ ٹھیک ہے۔ کیا کیا کرنے رہے اس ویلے؟ اس ویلے ایہے مستریاں نال مزدوری کرنے رہے آں۔ گارا مٹی دینے رہے آں، ٹھیک۔ اٹاں شٹاں۔ پھر کوئی اپنی زمین بھی باہنے لانے رہے آں۔ صحیح۔ اے مزدوری سی۔ اتھے گئے آں تے شکر الحمدللہ، اس پاک ذات نے ساڑی روزی اتھے لکھی اور سوکھے ہوئی گئے۔ اے کس کھڑیا سی تساں کی؟ نی ماڑی ہمشیرہ سی، اتھا پنوئی سی، انہاں باوے زمانے کی گارنٹی دئی تے سی، اساں ترے آدمی ساں، میں تے ماڑا ماسڑا وی سی۔ ٹھیک ہے۔ تے ماواں وی، انہاں نیاں گارنٹیاں دئی شوڑیاں سن۔ گارنٹی مین کیا ہونا سی ہے؟ گارنٹی دی ایہہ ہونی ہے کہ تس انہاں کی آنا ہے۔ ٹھیک۔ ہر حالت انہاں کی آنا ہے۔ 1962 ہی گئے سو، تساں اس ویلے کہڑیاں مشکلات نا سامنا کرنا پیا ہے؟ مشکلاتاں تاں بہوں آئیاں ہیاں، برا اے ہے کہ شکر ہے، اوہ گزری گئی۔ ٹھیک۔ تے اس ویلے تساں جسلے گئے سو، ڈائریکٹ جہازاں ہی جانے ہونے سو یا کیا سسٹم ہونا سی اس ویلے؟ نہیں، جہاز سی، اتھوں پنڈی سی بیٹھے ساں، کراچی گئے ساں، کراچی سی پھر دوئے جہازا گئے۔ شپ ہے وہ؟ نہ، نہ، ایہہ ہوائی جہاز۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، کراچی سی پھر دوئے جہازا بیٹھے ساں، اوہ پھر گیا سی انگلینڈ، لندن۔ تے پھر ایہہ کوئی نہ سن ایئرپورٹ ہونے، باقی نے مانچسٹر، برمنگھم، اگے پچھے۔ جی چاچا، جس طرح تساں یو کے گئے ہوئے، تے تساں اتھے کہڑے کہڑے کم کیتے؟ میں اتھے بیکری چ وی کم کیتا۔ ٹھیک ہے۔ ملے چ وی کم کیتا۔ صحیح۔ تے اس طرح ہوٹلے چ وی کم کیتا۔ پھر مڑی میں 66 وچ واپس پاکستان آئی گیا ہاں۔ تے بعد وچ جڑا ہے نا، اے کم لبھا ہی کوئی نہیں۔ مطلب، اس تو بعد تساں کم کیتا ہی کوئی نہیں؟ صرف پرائیویٹ جڑا سٹارٹنگ جڑا کوئی کیتا نے، اوہ کیتا نے۔ بعد چ کرنا رہے ہاں کہ گڈی ادھروں آندی، ادھر ویچی شوڑی۔ ٹھیک۔ تے چاچا، اتھا جے تساں اے کم کیتے، تے تساں انہاں کماں وچ کیڑا کم تساں پسند کیتا ہے؟ ایزی کیڑا سی ہے؟ اے سارے ہی ایزی تے کوئی وی نہیں کم، کیڑا ایزی ہوئی سکنا؟ کم تے کوئی وی نہیں ایزی ہوئی سکنا۔ ظاہر ہے، بندہ اک کسے کمے چ ماہر وی ہونا ہے۔ برحال اے ہے کہ کم کرنا پینا، مجبوری نا ناں شکریہ۔ اگر کم نہ کرسو تے کھاسو کتھوں؟ ہاں، ظاہر ہے، کم کرسو تے کچھ کھاسو ہے۔ ہاں، کم تے کرنا پینا نا۔ تے اتنی اتنی مشکلاں تکیاں، جسلے بیکری چ میں پہلی واری گیا ہاں۔ جی۔ کم کیتا تے اے انگوٹھ ماڑے جڑے نے، جس طرح اتھے دانداں نے باڑیاں دینے ہونے تے کن نہیں سن لگے ہونے، تے اتھے اے جڑیاں چنڈیاں پیاں ہونیاں سن، ایاں ٹین چھنڈی چھنڈی تے۔ باقی تساں کی پینشن وغیرہ وی آیا؟ پینشن آیا ماڑی۔ پینشن؟ پینشن ہوئی سی 2 وچ۔ 2 وچ؟ 2 وچ۔ تے کم 76 تساں چھوڑی دتا سی؟ کم 76 ہی ختم۔ تے پینشن جڑی ہے، 2 وچ ہوئی ہے۔ تے پینشن نا کیا سسٹم ہے؟ کمے پر دینے یا کوئی نہ، نہ۔ عمر پر دینے؟ اے دینے عمر پر، 65 سال ہوئی گیا تے عمر پر دینے، تے جڑے کم کرنے آلے نا فیکٹری وچ، جی۔ انہاں نی پینشن زیادہ ہونی ہے۔ ٹھیک۔ تے اے جڑی پینشن ہونی نا، ویہلیاں نی۔ ویہلیاں نی۔ اے سٹیٹ پینشن ہونی ہے، اے تھوڑی ہونی ہے۔ ظاہر کمے سے بغیر ہونی ہے۔ ہاں، اے کمے سے بغیر جڑی ہے، اے تھوڑی ہونی ہے۔ باقی اتھا ہے نا کہ بندہ اگر کوئی کم کرنا ہے سرکاری، تاں اس نی او پینشن وغیرہ ہونی ہے۔ باقی اتھا اس طرح اتھا تے کوئی نہ، اتھا اوہی ہے نا جڑے سرکاری کم کرنے، انہاں نی ہے نا پینشن۔ ٹھیک۔ باقی لوکاں کی تے کوئی نہ کچھ نہیں۔ اگر بندے نی سٹیٹ، مطلب، پینشن ہوئی ہے، تاں اوہ اگر اتھا پاکستان شفٹ ہونا ہے، تاں اوہ ایزیلی اتھا بہی تے کھائی سکنا ہے؟ جتھا مرضی شفٹ ہووے، اوہ پینشن ملی سکدی۔ ماڑی پینشن ہوئی نا، تے میں انہاں کی فارم بھری تے دیاں کہ میں اتھا ہننا چاہنا ہے پینشن۔ جی۔ اوہ اتھا پیسی شوڑسو ماڑی۔ اتھا مکی تریاں نے ترے مہینے لگسی۔ ٹھیک۔ اتھا جڑی ہے، اے او ویکو ویک دینی۔ کیا اس ویلے اتھا کیا سسٹم ہونا سی، دیہاڑی نا یا ہفتے نا؟ ہفتے نا ہونا سی، 6-7 پونڈ لبھی جانے سن۔ ٹھیک۔ ہفتے نے۔ تے اس ویلے اس پونڈاں نی ویلیو وی ہونی ہوسی ہے؟ ویلیو 13 روپیے، 12-13 روپیے اسلے ویلیو ہونی سی پونے نی۔ ٹھیک۔ تے اس ویلے تساں جے مطلب 3-4 سالاں بعد آئے ہو پاکستان، تے او تساں کس طرح، او وی جہازاں پر ہی آئے ہو یا کوئی بائی روڈ، کس طرح؟ جہازاں پر، او جہازاں پر آئے ہاں۔ تے ہر سال مطلب 3-4 سالاں بعد اتھے؟ پہلی واری جہازاں چ آئے ہاں، تے بعد وچ مڑی اتھوں گیا ہاں۔ ٹھیک ہے۔ 68 وچ تے 70 وچ جڑا ہے، اے پھر بائی روڈ میں آیا۔ تے کتنی واری آئے ہو تساں بائی روڈ؟ میں پنج واری آیا، 70 تھی کنی تے 80 تک پنج پھیرے کیتے۔ اے تساں کی شوق سی ہے یا کیا سی؟ اے پہلوں شوق سی۔ ٹھیک ہے۔ تے پھر جڑیاں نا، اے دو گڈیاں میں ذاتی اپنیاں آندیاں، ترے کسے دیاں میں ڈرائیو کری تے۔ تے کہڑیاں گڈیاں تساں آندیاں اس ویلے؟ پہلی گڈی آندی ہے، مورس ویگن ہونی سی۔ ٹھیک ہے۔ اوہ آندی۔ دوئی واری ویکس واگن ہونی سی، VW، جی، ویگن، جی۔ اوہ آندی۔ تری واری اوہ آندی، اے نا، تری واری ٹرانزٹ آندی۔ اوہ ماڑے چاچا ہی لگنے سن، رشتہ دار سن، اوہ آخنے ماڑی جوڑ، ٹھیک۔ تے میں اپنی آنا آل۔ صحیح۔ تے آخنے ماڑی جوڑ۔ انہاں نی ٹرانزٹ آندی، پھر مڑی تے گیا ہاں، پھر اپنی ٹرانزٹ ہک وی آندی تے دوئی وی آندی بعد وچ۔ صحیح۔ اے پنج پھیرے 10 سالاں چ کیتے۔ اے جی۔ آخری پھیرا ماڑا 80 وچ ہے۔ اے جیڑھیاں تساں گڈیاں آندیاں، گڈیاں اج وی موجود ہیاں اتھے یا کوئی اگے پچھے ہوئی گئیاں؟ اے خدا جانے، تکیاں کونی، مگر اجے چلدیاں نے۔ او فورڈ جیڑھی گڈی ہے نا، اے بڑی بادشاہ گڈی ہے۔ جی۔ باقی تساں پھر اتھا انگلینڈ گئے ہو تاں پچھے تساں اپنی فیملی کی پھر سپورٹ وغیرہ کرنے رہے ہو؟ اس ویلے فیملی وعدہ سی تے او کرنے رہے آں، چاچا سن، انہاں نی کرنا رہیا آں۔ باقی اوہ اللہ نے وعدہ ہوئی گئے تے میں فر رکا لانا ہوئی گیا۔ باقی تساں کیا سمجھنے ہو، یو کے نی لائف کیسی ہے اور پاکستان نی لائف کیسی ہے؟ یو کے نی لائف چنگی ہے، ماڑی نہیں۔ ہک طریقے نال چنگی ہے کہ اتھے کوئی کسے نال ایسی ویسی گل نہیں کری۔ اتھے جیہڑا ہے نا، ایہہ اتھے بہت مشکلات ہیں۔ کجھ آخنے کہ مطلب پاکستان نی لائف چنگی ہے، کجھ آخنے یو کے نی لائف چنگی ہے۔ لائف جیہڑی ہے نا، اصل اگر سوچیا جائے تے پیسہ ہووے نا، جی، تے پاکستان نی لائف جو دنیا تے کسے جگہ نہیں۔ ٹھیک۔ پیسہ ہووے۔ پیسہ ہووے تے ہاں۔ تے پیسے اس بغیر پیسہ نہ ہووے تے فر اتھا کیا کری سکنے؟ پیسہ نہ ہووے تے جدھر وی جاؤ تساں ترکلے، چاہے اوہ یو کے ہے تے چاہے اوہ پاکستان ہے۔ جاؤ، جتھا مرضی۔ نہیں، یو کے وچ ایہہ آ نا کہ اگر اتھا تساں نونا کم کمائی کرنے، جی، اتھا گورنمنٹ تساں کی کھانے تے تاں دیسی نا۔ صحیح، اتھا پیسہ نہ اتھا ہووے تے اتھا ایہہ آ۔ ہن اس ویلے لوک سارے اتھا بیہلے پئے وے، جی۔ کیاں اتھا لمے پئے وے۔ خدا نخواستہ ماڑے بچے، بیوی ہے، سوشل سکیورٹی دینی، گورنمنٹ کھانے تے دینی، رینٹ او دینی، جی۔ اس واسطے اتھا لمے پئے وے۔ مطلب کہ اتھا اوہ بھکھیاں تساں نہیں مرن دینے۔ بھکھیوں نہیں رہنے۔ تے اتھا اساں کی جیہڑے مطلب اصول ساڑے کول سن، انہاں کول، جی، انہاں نے اصول ساڑے کول۔ صحیح، بالکل۔ تے باقی تساں نے جیہڑے بچے شچے کتنے ہیں کہ؟ تے ترے بچے، چار بچیاں، سارے اتھے ہی انگلینڈ۔ اچھنے جانے اتھے؟ جی، اچھنے جانے۔ پاکستان مطلب پسند کرنے؟ تے پسند اس طرح کوئی نہیں کرنے، مگر گھٹ ودھ اچھنے جانے۔ میں اتھا ہوواں تاں اچھنے تے نہ میں ہوواں تے فر نہیں کدے جانے۔ صحیح، کتنے ٹائم بعد مطلب چکر لگنا تساں نا یا فیملی نا؟ ایہہ ہن فیملی گئی ہے، پچھلے ایہہ ترے مہینے ہوئی گئے۔ ٹھیک۔ تیسرے نی 16 تاریخ کی فیملی گئی۔ تے مطلب کہ کوئی بندہ فیملی نال اتھا اچھنا ہے پاکستان، تے تساں کیا آخنے ہو، کہڑے مہینے انہاں اچھنا چاہینا؟ اتھے اگر اچھے نا، تے 10ویں مہینے سوکھا رہنا۔ ٹھیک۔ تے 10ویں مہینے کی 9ویں نے آخر آخر 10ویں ٹھنڈ ہونی ہے، تے ٹھیک رہنا۔ اگر اس مہینے چ یا جون جولائی چ، تے فر؟ میں آیا نا جی، پسینہ پسینہ سکنا کوئی نہیں، دیہاڑی وچ چار واری نہانا ہونا۔ مطلب جیہڑا بچہ یو کے پیدا ہویا، اوہ اس مہینے چ اچھا، اس واسطے مشکل ہے؟ اوہ تے مڑی تے اچھن لگا ای نہیں نا۔ تے جیہڑا اتھا مطلب اتھوں گیا تے اس واسطے کوئی مشکل۔ اوہ تے ٹھیک ہے، ظاہر اوہ تے ایڈجسٹ اتھا رہیا ہونا۔ یوز ٹو ہے تھوڑا مچ۔ جی۔ ہن اساں یوز ٹو آں، ہن میں اس مہینے چ آیا، کتنی گرمی ہے۔ باقی بچے جیہڑے یو کے نے، اوہ اتھا اچھنے، تے انہاں کول ٹرن شرن نہیں ہونا۔ تے اتھا نے بچے اساں تکے بڑے ایکٹیو ہے، دوڑنے پھرنے۔ تے اس نی کیا وجہ ہے؟ اس لئی اتھے جی بچے جیہڑے نا، اوہ وی ٹھیک ہے، اتھے وی اچھے دوڑنے تاں نے۔ مگر ایہہ آ کہ اتھے نا ویدر نہیں چنگا، اتھے ڈیمپ ہونی ہے۔ جی۔ ڈیمپے نی وجہ سے جیہڑا ہے نا، ایہہ ذرا پسینہ وغیرہ نہیں نا نکلنا۔ جی۔ اس وجہ سے۔ اتھا ماڑے خیال کھیل کود وی اس طرح نہیں ہے۔ کھیل کود اتھا بے حسابی ہے، اتھے نے بچے جیہڑے نا، ایہہ ہر روز ایکسرسائز کرنے تے جانے، ٹھیک ہے۔ ہر روز۔ تے بچہ جانا ہی نہیں تے۔ اوہ تے فر نہ ہونے۔ اتھا آخنے کہ فارمی ککڑ۔ ہاں، اساں ہن آپوں جس ویلے میں اچھنا آں، اوہ فارمی چوزیاں آلا حساب ہے۔ اتھے جی اچھی تے ہک ہفتہ ہلن نہیں ہونا۔ اس نی کیا وجہ ہے؟ اس نی ڈیمپ جی۔ اتھا اندر بہی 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 بہی۔ کم کاج وی ہوئی سکنا ہے کہ کم اتھا ہے ہی کوئی نی، تے کرے کہہ، اتھا جی ظاہر ہن ساڑی عمر جیہڑی ہے، اس عمرا وچ ہن نہ ٹرن ہونا تے نہ کم جی ہونا۔ ظاہر اتھا جیہڑا اساں کی سویا تساں کی باہر شاہر نکلسو، ہک تاں پسینہ وغیرہ وی نکلسی تے تساں جیہڑا نا صحت وغیرہ ٹھیک ہوسی ہے۔ اتھے جیہڑا اس نے ذرا پسینہ نکلنا، اتھے نا ویدر ٹھیک ہے، تے ٹرن پھرن تھوڑا مچ ہوئی جانا ہے۔ جی۔ تے اتھے ٹھیک رہنا بندہ۔ انگلینڈ نالوں میں تے آخنا کہ اس ملخا وچ پیسہ ہووے تے اتھے سوکھا رہنا۔ تے کئی میں تکے بندے بزرگ وی ایسے تکے مطلب اتھا انہاں پوری زندگی گزاری ہے، پر جسلے ایہہ ویلا اچھنا، اتھا اوہ آئی جانا ہے۔ ایہی گل ہے۔ تے اوہ ماڑے تاں ہی اچھنے نا کہ اتھے جسوں پسینہ نکلسی، آب ہوا تبدیل ہوسی، جی، تے ساڑی صحت ہوسی۔ نال اتھا مطلب مختلف موسم وی ہونے، سیزن وی ہونے۔ ایہی گل۔ اس وجہ سے ہر مطلب بندہ موسم وی تکی کننا۔ ایہی گل ہے۔ باقی تساں کوئی میسج وغیرہ وی دینا چاہو؟ میسج وغیرہ ایہی ہے کہ ساریاں کی سلام دعا دینا ہے، جتنے لوک انگلینڈ رہنے یا اگے پچھے جتھے وی رہنے، تے ایہی میں ہدایت دیساں کہ یوں ودی تے ہور میں کجھ وی نہ دینا۔ اپنی حق حلال نی روزی کماؤ، تے اپنیاں بھیناں بھراواں نال پیار محبت نال رہو۔ ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا میسج دتا ہے۔ تے چاچے نال اج گپ ہوئی ہے تے پاکستانی لائف اور یو کے نی لائف، کہ انہاں دوناں لائفاں چ کہڑی لائف اچھی ہے؟ چاچے نال بیا کہ اگر پیسہ ہے تے کوئی لائف ماڑی نہیں ہے، اگر تساں کول پیسہ ہے تے یو کے نی لائف وی اچھی ہے اور پاکستان نی لائف وی اچھی ہے۔ تے باقی تساں کولوں کنساں اجازت، اس دعا کہ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کن تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔